گل نخود، داغه گل نخود، گل نخود، گل نخود، داغه گل نخود، شور نخود. دروازه باغ، گل نخود، شور نخود، داغه گل نخود، شور نخود. داغه برادر، مثل پل کرسی داغه، داغه برادر. گل نخود، شور نخود، داغه گل نخود. گل نخود، گل، گل، گل نخود، دروازه باغ گل نخود. بیا، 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 بیا. بیا که شور نخود بدم تو، بیا، بیا، بیا. سلام علیکم. کی، کی؟ سلام علیکم. چیه بابا؟ به به. این چی داره لالا؟ چی؟ این چی داره؟ یار استی، ها، یاد من افتاد. گل مشنگ. مشنگ. آ، گل مشنگ و گل نخود. بیستی به گدود بده. قطی گدود. گدود. قطی پتی. خوبه. چه کار؟ همین ساعت بگی برو. گل نخود، گل مشنگ، گل نخود. دست کار نداری؟ چی؟ نه برو. تازه بده برار جو، تازه جا نمیشه. آره. سرکه هم بده، سرکه. سرکه هم است. 20 روپیه. دگه مشنگ بنده، بس. گل مشنگ. سر دگه بس کن، یخ می‌کنه. سر دگه بس کن. کمپل آمد بالا، کمپل آمد بالا، کمپل آمد بالا. سر دگه مشنگ گل کن نه تو. گل مشنگ، گل مشنگ، گل بده، گل بده، گل مشنگ. کله کلا، گل مشنگ، دروازه باغا. کی بینی؟ آنا برو. اینم شاگردینگی تو. با. کی بینی. از بابا تای مال بیا. خوبه. بس کو، بس کو. ها، یاد من گل مشنگ برفته بود ماما. ها. او گل مشنگا یاد برفته بود. چه نخود فروشی که یاد تو میره. لالا، ما یاد ما نرفته. برار جو، نه. چه کار شروع کردی؟ گل مشنگ، گل بده، کله کلا. سرکه. چی؟ سرکه. اینو بخور کمی که تایفته. خوبه. خوبه. به به، عجب شور نخودایه. به به. برار جو، سی نکو دیگه، اینو زهرم میشه. زهرم میشه. کار بنده بخور. دیگه سی می‌کنی چش تو میمونه با. گل مشنگ، ننه بگه نخور. نه، نه، خلاص شو همه ننه بگه نخور، خلاص میشه. گل مشنگ، گل بده، گل نخود. هر مشتری که میاد نخود می‌خره، به خود خو هم یک قاب جا کو. خب. خو ننه بگه نخور که تاوانه. ننه بگه نخور، تاوان می‌کنی. نیه. تاوان نمی‌کنه. هیچ مزه نمیده برار جو. دستلاف مکنی. نه. هیچ نخود فروشه برو. بی باشه جونی، اینجا ما بشینم با. نه. اونای خوب نخشنگاه. برار جو، به مادر خو بگوی کمی بیشتر هستش کنه. خوبه، بفهمیدی؟ ها. هنو واسطه. کی بینی؟ زنده باشن. با. نمام برار جو، نوش جان. نمام، نمام. نه؟ نام کجا شد؟ برار جو، ببخش برو. ببخش. خوبه. اما از سلام و رختاقی واس کنه، پولا بمونه به ته کیسه رختامه. میاری. ها؟ میاری. گم. دیگه ما این مله بیا بدید. نه، امروز اول با آخر بینیم. یک کار کو. خرگوش می. خرگوش؟ آ. آ، عاشق خرگوشم. پس یک کار کو، همی جگه تو جیغ کش، سودا خو بفروشک، نخود تو بفروشک. من میرم به تو پنج تا خرگوش میارم. نه بابا. خوبه. از این بیستی. بمی بیستی. خب، 25 تا خرگوش. بالا، خوبه. گل نخود، شور نخود، گل مشنگ، گل خرگوش. گل نخود، گل مشنگ، گل خرگوش. برادر، بیا بدم خرگوش به لنگ کش خونه، به لنگ مرغ مرده. آ لالا، من میرم به در از این سرا تا خرگوشا بیارم اینجا دو. گل مشنگ، گل نخود، گل مشنگ، گل نخود، گل مشنگ، گل نخود. در بلا کل کلان گل نخود، گل مشنگ. در بلا گل نخود، گل مشنگ، گل نخود، گل مشنگ. بلای تو، بلای تو. گل مشنگ، گل نخود تو. بابا، شهر پر گل مشنگ و گل نخود تو، بخورم و در بریزه. اینقدر نکن. سر تو ر بخوره. خدا بیام دم چوز. سر تو ر بخوره. یعنی بخوره. هی رنگا که تو گوشه، من بس عقل آوردم، تو چه که سگا خود به کله مه کشیش می‌کنه. گل نخود، گل نخود، گل موشینگ، گل بدو، گل موشینگ، کلا کلا، گل موشینگ، گل من یک ساعتی برای من خوشی می‌کنم، میگم یار این صدا است، چطور گریه می‌کنه؟ من گل موشینگ دارم، شور نخود. چی داری؟ شور نخود، گل موشینگ. کو که گل نخود، گل موشینگ؟ میگم کو که گل نخود، گل موشینگ؟ بابا جان، جدا که دارم سلام، ما یک وقت جنگ می‌کردم، یک بچگک سگا خور یله کد به کله مه، فرغون به همی جا خود بساط مه پرته به. برار خور بگردم، تو چرا پس به بالا درخت بالا شده، قیق می‌کشی شور نخود، گل موشینگ؟ آخه از دست سگا. کو که اینجا سگ به کجایه؟ آخه سگا به در سرا و مرتگک بچگک بود. بابا جان، او به ته سرای البت بوده، به در سرای بوده، به ته سرای بود سگا. چی؟ سگا به کجا بود؟ در وا کد، من دیدم شیش هفت تای، ما بجستم. بساط تو کجایه؟ به ته کوچه. تیار کردی. برار خور بگردم، یا همه مردم می‌خوره یا اون کسی چپه می‌کنه. آخه تو از کدو قلعه استی؟ ما قلعه مادر خو. قلعه مادر تو به کجا قلعه خاله زلیخا میگم اسمه. بابا جان، بیا پایین شو، برو بساط خور وردار، سگ به کجایه؟ تو آدم غریبی، تو اینجا چیکار می‌کنی؟ گوشتون کشته بالا شدی اینجا. بابا، سگ کار قبل خدای غم. وای وای وای، مادر تو هم شاید دلجمع باشه که تو می‌بری موشینگا و گل نخودر می‌فروشی. خب زود بیا که فروشیدم، بیا که دست چلا یک بچگک ندیدی خرگوش بیاره پنج تا؟ نه، اشته بچگکی بود؟ نه. اشته بچگکی بود؟ بچگک نخود خورده، خوب. خب. بچگک پتوی به دوری، به ای نشونی، به ای نشونی پتوی به دوری بیدن، بیسری به موشینگ و نخود خورده گدوه. تو بیا پایین شو لالا، بیا. تو صبر کن بگم من گدوه، بفهمیدی؟ مطمئنم تو خرگوش میارم. تو خوب سعی کن، تو خوب سعی کن. لالا، بیا بیا بغل خو کن. بیا برارم، بیا دست خو بده، نمی‌فتی. نه، کش نکن، من کش نکن، من بگیر برو به بغل خو کن. یله کو. به بغل خو کن من. بیا. من یله ندی. نه، پا خو ته کو، پا خو ته کو. 160 کیلویه. بیا. سلام، خیریت، خیریت. میگم برار خور بگردم، تو سعی کن، من چی بگم؟ زنده باش. تو سعی کن. زنده باش. میگم. برو دام پاک بکن، برو. ندیدی شما، سگ ولی بیا بالا. بیا، یک سگ به کجا؟ لا حول ولا قوة. لالا، تو بیا. حالی مادر بیچاره تو دلجمع که تو همونا رو می‌بری می‌فروشی، تو میچی راست میگه که آدم غریب با بچه چانس نداره. بابا می‌رفتی همونا رو می‌بردی که یک مسلمان باید چپه خا کرد. بابا ما چی می‌فهمم بساط ازی به کجایه، ای بر راه بگیر برا برات کار خیلی کنه ازی. شما بدون لگا برار جو، یک دیگ گل موشینگ، یک دیگ گل نخودی ندیدی تفاهم. نه برار جو، کجا بوده؟ الان نخود میگه گریه می‌کنه. نه. نخود آمدن گریه می‌کنه. نه برو، نه، من گل موشینگ، گل نخود فروشو، من بیام. این چینیه به دست تو؟ من به ته همو قلعه آمدم همینجا، فهمیدی؟ انا حالی هرچی من پلو می‌برم بپلیدم ندیدم، می‌برم بپلیدم ندیدم، سگا به کله مه شد، فرغون پرتاو کردم خود گل موشینگا. انا حالی نیه. به کجا پرتاو کردی؟ چی؟ فرغون خور. فرغون ها، اون حالی اینجا بده، اگر اینجا. گانسی کاکا، تو گیچی، تو چکاره؟ تو دایدونی کلون نه. سگا کته بیدن. سگا، سگا به ته کوچه سگ چکار می‌کنه؟ نه، همه بچه گرد من گفت اگه بچه قیق نکش، یک بار سگار گمان خر داریم چون ناجا داری چی داریم، یک بار در سرا وا کد سگا که پوک پوک بدن دادم من سگا بلد تو شد. ها. تنه سگ و قیافه سگ و فقط بر دیوال میمانه. خود تنه. تو ببین تنه و قیافه یک سگ بچه. یکی برابر همی موها سر تو سگ بید به ته سرا. برابر این موها سر مه به همی دیار سگ پیدا نمیشه. نه، اشته کنم من؟ فرغون زنده یله کردی بجستی؟ نه، فرغون زنده، گل موشینگ گل نخوده. یعنی میگم فرغون صحیح و سالم یله کردی بجستی؟ از کجا؟ ها بله، تو هم دیده به سر درخت میدم. حالا مردی برو و پیدا کو بیار. وای وای، تو زندگی خو اشته تیر می‌کنی، اشته؟ برو به هر جا که پرتاو کردی، برو بس. بابا، همین جگا پرتاو بود. و همین جگا کلی هست، هر کی بده دیدم که فرغون پرتاو کار کرده آمده خبره. برو شما مالا خود چی بودم؟ بگو فرغون بگو کجا نمو بردم. لالا جان، ببخشید برار من لالا، خیرات بایی، اونا تو همی ته سرا نمیداری، خیرات بایی. گونگی برو بابا، دعا کن که پیدا شه. این گونگی بشه. برو برو برو، خیرات باید. بابا خود من گوشتای خور بخوردم. این من فرغون من خود گل موشینگا، گل نخود گم شده. این بچه بیامده میگه خیرات بده. کجا برم من؟ اشته کنم من؟ ایته مکانا، ایته بیامدم، ایته برم.